Ka munga panya Jesunya iṯi ngarinyangka kililpi wiṟu kuwaritja ilkaṟingka utiringu, kaya nyinangi wati ninti maṉkurpa kakaraṟa parari munuya nyangu kililpi puḻkanya munuya wangkangu, "Kililpi nyangangku Jesunya Godaku Katja tjakultjunanyi, paluṟu iṯi wirkankunytja. Wanyula ara iṯi nyakunytjikitja." Munuya wati panya ninti maṉkurpa ulytja karpiṟa ma-pakaṉu, palu rawaya anangi. Munuya ngula mulapa wirkanu ngura panya Jerusalemala. Ka Jerusalemala nyinangi mayatja kura ini Iṟatanya, kaya wati ninti panya maṉkurtu palula wirkaṟa tjapinu, "Yaaltji iṯi panya kuwaritja? Nganaṉa palumpa kililpi nyangu kakaraṟa munula pitjangu palunya waḻkuntjikitja, panya paluṟu kunyu Israelkunu tjuṯaku mayatja nyinaku." Ka Iṟatalu kulinu nyangatja wangkanyangka munu nguḻuringkula kuliningi, "Ai, tjinguṟu paluṟu mayatjarira ngayuku aṟangka nyinaku, palu wiya, ngayulu kutju alatjiṯuṉa mayatja." Munu Iṟatalu aḻṯira tjapinu wati tjukurtjara tjuṯangka, "Ngura yaaltjingka iṯi panyatja wirkankuku nyiringku tjakultjunanyi?" Kaya nyiringuṟu kuliṟa watjaṉu, "Bethlehemala kunyu." Ka palulanguṟu Iṟatalu watjaṉu wati panya ninti maṉkurta, "Ankulaya ngurila iṯi panya palunya, munuṉiya nguriṟa nyakula pitjala watjala, kaṉa ngayulu kuḻu ma-pitjala waḻkula." Palu nyanga palunya alatji ngunti wangkangi, panya Iṟatanya mukuringangi Jesunya iluntankunytjikitja. Kaya wati ninti maṉkurpa anu Bethlehemalakutu, panya tjananya nintinu kililpingku panya Jesunya iṯi ngarinyangka. Kaya wati ninti maṉkurpa puḻkaṟa pukuḻaringu iṯi Jesunya nyakula munuya palunya pupakatira waḻkuṟa wiṟu tjuṯa ungu. Munuya palula maḻangka tjana mantara karpiṟa ma-pakaṉu aṟawanu ankunytjikitja ngurakutu, ka Godalu tjanala wangkangu, "Iṟatalawanu ankuwiyangkuya wantima. Araya iwara kutjupawanu." Ka wati ninti maṉkurtu wangaṉarangku kulinu Godanya munuya kutjupawanu anu ngura walytjakutu.